Kori reba, bojo masi, bojo mabri ha. Bojo masi, bojo mabri ha. Jisu Krista Madai ni khasaoma nisini riyaba, gibi yaba khe ani Madai ni ha nalaibo ang khajamani grao khe sainthi du. Ebo Madai ni grao thai khe hamning khathi yaban khe, ebo grao thai khe nang riyan khinba. Jing Madai Isor gibi yaba khe mayarao jing alang alang jing kha jing research lai nang du, jing baoma nang du. Madai thiyaba bede aro Madai ni khasaoma, Madai ni mayama, aro Madai thiyaba khe jing, Madai thiba jing kha, jing bili khajama maidu, aro Madai thiya khe jing, Madai thiya thiba jing bili khade japhudu. Odebani Madai thiya khe bujiya singorao. Madai thiya de khasaoma mayama jang gablaiyaba khe Madai thiya thiba. Odebani Madai rao, Madai ning ang khe dini era jing dong era khrip khe sangsaiba, ning ang khe boaiba. Buni saogari, buni mangari, buni lalithai bolai ja su jikhlai dada bokhe baola. Ning ang khe gibin dara gibin phara jang ning ang khe dini sangsaima mut kha de, ning ang dini, nade thima, ning ang dini ili majang sikli jar khe jar nujaoya kham. Marsa marsirao. Thikhabo khasaoma mayama jang gablaiyaba Madai Isor ning khe ang khe buni saogari, buni mangari, buni lalithai bolai ja su ji sangsi ban khlai, jar khe jar khrip bo nailai dada khajalaidu. Jar khe jar nailai da khrip bo minilaidu. Odebani era Krista Jisu ha Madai ni khasaoma nisini riyaba gibi yaba khe ani Madai ni ha nalaibo ang khajamani grao khe sainthi du, ta thikhadago. Odebani Gabra jing, ning ang Madai Isor ni saogari mangari jang sangsai jaya, Madai Isor ni mangari jang sangsai jayarao. Jisu Krista Madai ni khasaoma nisini riyaba gibi yaba khe ta thikhadago. Jisu Krista era braphang bai olangba grao thai masi. Marsasa, marsisik, marsasa, marsisik, Madai Isor sangsai yabon yakhon ha, aro era Jisu Krista ni phrang bede jing khasaoma mailang nayaba, bede maiba, ta thikhade, marsa marsirao, alangsi, marsa marsirao, gajai jahi, phaba, thikha, already. Odebani, marsa marsirao khe dini naisai, subungrao buthu khe, jing dongthai, jing jithaiya, jing gainthai, jing phinthaiya, jing sainaithai, jing jolaithaiya, jing alaibo phab jadu. Ebo phab khe sere slingriba, ta thikhala, Ib jang Adam ning phab jablaikha. Odebani subung muluk de subung khrip bo dini dang gajai dangya thiyaba giri, ji gajai jiyaba thiyaba giri. Bao gajai baojaoya thiyaba giri, sainai joya thiyaba giri, jolai gajai jolai joya thiyaba giri. Subungrao buthu muluk ni subung. Duha hajayaba, duha thorayaba bo phab ni phrang, phajaibani, phab jablaikha. Odebani ebo muluk bubim khe phab ni phrang sugoman khlaihi, Jisu Krista ebo habsao phaiba, Madai jang Ib Adam phab jakhabani khlaihi, niya. Madai Adam jang Ib jang phab jaban khlaihi, Madai ni phrang jing degaoban khlaihi, Madai na jing relation japhinman khlaihi, Madai na jing thangphinba maiphuman khlaihi, Madai jang jing connect japhinman khlaihi, earphone phara da jelen mobile era damda da gan khnabalai jasusi, nadi khnabalai jasusi khnaba maibalai jasusi Jisu Krista ni de jada marsa marsirao khe Madairao phab ni phrang sugomani khlaihi Jisu Krista khe haiba. Jisu Krista jinle Calvary cross ha thijada bili phab dongyaba khe. Bili phab dongyaba khe Jisu Krista stam kha de. Adung rajara. Odebani khlaihi Jisu Krista bili phab dongyaba khe stam ban khlaihi. Phab bo jinle Calvary cross ha thibaiban khlaihi. Jini phab ni khlaihi, jing phapirao le phab bilai bo thibaiban khlaihi. Calvary cross ha thibaiba. Daobra ha thibaiba. Bo jini phab khe baba. Ning ang uli phab jang Jisu Krista jele Calvary cross ha dikthai jaobalai jasusi dikthai jaogini, dikthai jaoma mu jing uli phab jai thima mu. Madai Isor khe tharmaiya ar khe de, thikhabo Madai Isor khasaobani khlaihi, Gabra Jisu Krista khe riba, jing phapirao le bo phapi le thimaiba. Muluk subung ni phab ni khlaihi bo thiba. Jing puja ha burun dainbalai jasusi, muluk ni subungrao phab ni khlaihi Jisu Krista cross ha thibaiba. Odebani Gabra Jisu Krista ni jarada jing alangsi Madairao ni gede thangphinman khlaihi, jing khe sangsaiyaba Madai ni ha thangphin phuman khlaihi, thangphinba maiman khlaihi, Gabra Jisu Krista Calvary cross ha thibaiba, orjang jarada jini sorgo ni aro Madai jang alangsi relation jaman khlaihi, Madai Isor daola phururiba. Odebani khlaihi Gabra Jisu Krista ni ha, jini khlaihi jelai bo danglangyaba, Madai Isor jing phapirao buthu bo nang bo jingni bo khe buni saogari buni mangari khe lai jasusi jing khe sangsaiba, jing khe boai dada bo, jing phab jaha thiyabo, Madai Isorrao, jing Jisu Krista lai jasusi thiginyaba jing phab ha thimamu, Ta thikhabo jing uli thiginyarao khe, Madai Isor khasaoban le bun basa Jisu Khrista khe jahi, jing khe sogobani khlaihi, Madai Isor na jing, Madai Isor lonjoyarao jing bede dongma nangdu bo khe baola. Odebani baokha thikhade khaja sijadu. Madai Isorni graothai khe mani hi jing nongha de khaja sijadu, khajadu, jing khajama maidu. Odebani nalaibo jini family bo, jing era dong, erao sibo, ebo ani Madai ni graothai khnairao bo, jing khrip bo Madai Isor ha samphalai nang, Madai Isor ni graothai ha dong nang, Madai Isor nang jama nang de, jing nalaibo, jini khaha thao thao phiyasi, Madai ni hamjaoma khasaoma khnari mijing masi. Thikhade Madai Isor jang, jing join janang niya, jing connect janang niya, thikhade, Gabra Jisu Khrista, jini le thibaiba Kalvari kross ha bo ani phap khe bathar kha thi, jodi jing jini kha baophiya, bo khe tharmai khrim subiya, bo khe mithi khrim subiya, nini kha asa kolbo ni khajama mainang niya. Minima mainang niya, nini kha question bangma se, baoma bangma se. Odebani le Jisu Khrista ya khajang mujang saoma bese jang lon, Gabra Jisu Khrista nini kha sua phainang, ningkhe sokhati Gabra Jisu Khrista bese khe thar thiphainang, boni yakhonha Madai Isor na Gabra Jisu Khrista je jahi, hamjaoma khasaoma raja rijing ning khnari phuna. Odebani le Jisu Khrista daobra thibai yabani graothai jabkhade, dini marsa marsirao buthu, phap jabani khlaihi, Madai ta thidu, dainsa Madai jang waijaoba, Sgai Madai jang waijaoba, daodi daosa daima nangba, Madai khrai huma nangba dati. Madai bo khe tethiya, bo khe sgai se tethiba. Odebani marsa marsirao buthu, uliyaba basa basa yaba sgai jang, waijao jada, jerai dada, thaoyarao bangbi. Madai khrai huyi huyi hudiya, Madai sgai huyi huyi hudiya. Uliyaba khrip phrang sugomani khlaihi Jisu Khrista jing ni ani khlaihi Kalvari kross ha thiphaiba. Tha jing baoma nangya je jing marsa marsirao jing phap niya thiyarao giri. Jini baoma jang jing gajai jadu, jini sainlaiba jang jing gajai jadu, jini muthai naisa jang jing gajai jadu. Jini bangbi marsa marsirao ni baoma gajai. Malai khe naisidiba, malai khe saikhlaiba, malai khe hamya thiya bangbi. Thikhabo ning asalai ning phapi, ning thimani khlaihi ning phap dangla re, thikhabo ning thimani khlaihi ning gun se. Uli sosi ning gajai khusi dangyaba se thikhabo, Madai Gabra Jisu Khrista, Madai Isor ning khe thiya thiya, ani basa de phapi se thikhade. Ning asalai phap dang re thikhabo, Madai Isor ning khe khasaoyaba Madai, ning khe khasaodu, ning khe maya nangdu, ning phapi bani le, ang phapi bani le, ning ang ani phap dang thimani le, jai dongmani le se, Jisu Khrista boni basa, Madai Isor boni basa giriba, Jisu Khrista khe. Odebani le ning gisimlai, phap jang ning gisimlai, ning sim lakha thikhabo, Madai Gabra Jisu Khrista, ning khe, Madai Gabra Jisu Khrista, guphulai, borop phubalai, ning khe phap ni phrang phuri phudu. Odebani le, dini jing khrip bo, Madai Isor na khamu, Madai Isor na gadain le rilai nang, jini khaha jing khajama maiphumani le, jini saoma jing khajama maiphumani le, jini bese jing khajama maiphumani le. Khajama riginyaba de Madai Isor Gabra Jisu Khrista sini. Odebani je khali ning tharmai nang nini khaha, Madai Isor nini basa ning khe bili khasaodu, bili maya nangdu, bo khe tharmaiba ni yakhonha, ning sainsi ni raja rijing bo, Madai Isor na hamjaoma khasaoma khnari mijing nang. Odebani le Madai Isor ni graothai gathar khe, ebo muluk bujuha, jing khrip bo daodi khe, hathai ha jing jelai labi phaiba ha, jing jelai ador khlaihi labi phaiba, olai jasosi ning Madai Isor ni graothai khe, daodi khe jing, bajar ha phrang laba jelai jing mojang sikhlaihi labi phaiba, olai ning Madai Isor ni graothai khe ning nangjaohi, ning khasua ning thati ning gade de, thaoglao ni hayu, aro ebo muluk ha thangdongmani saikhala, ning jang baosi Madai Isor dongphama, ang jang baosi Madai Isor dongphama. Madai Isor phaiba sosiha, jing khrip bo, daodi khe jing yawai balai, daodi khe jing deng balai, jing khrip bo, Madai Isor graothai khe, baijao nang thibo, bai galai khala, thel jahi, maiji nang niya thibo, baodada, jini khaha, daodi khe jing bajar ha phrang hathai phrang lai phaiba, daodi khe ajmai balai, noha sophaiya dosi, maijiya dosi, jing daodi khe ajmai balai, Madai ni graothai khe, uli ajmai lene khade, thaoglao ni hayu, Madai Isor jini riyaba khe, jing khrip bo maima thihi, ili Madai ni graothai khe, sakhane jing khrip ni Madai Isor gadain khlem thari thing. Amen.